Ini adalah saya. Iya. Poli hitu ga. Senget tombo daku me nggo. Ha? Jadi ya, toe nganceng nggo pe, kut pande apa hau toe nganceng. Nggitu. Itu dia intin de tombo bapa de. Barisan apa pun, toe nganceng nggo apa. Neka pande lawan agu hae kilo, neka. Itu satu. Itu yang pertama. Yang kedua, bagaimanapun bentuknya, ema ho, Yanus, ase gaku, amang meu. Itu kuncinya, ya. Itu de kuncinya. Itu kuncinya. Are me aku ai nggo, ai ganti lopo nggo kaku. Toing kaku sanggen. Vote apa segala macam, apa? Toe nganceng nggo kaku apa? Nggitu de intin de tombo daku. Bukan soal perlu, senget tombo daku, me senget. Senget tombo daku, senget. Senget tombo daku nggo, anak. Nggo, senget tombo daku, me senget. Senget tombo daku. Senget tombo daku. Nggo. Eme kaeng one beo ga, jadilah orang beo. Nuk tombo daku. Nuk. Eme kaeng, barisan so, barisan do. Nggitu. Jangan coba-coba nggo. Itu. Kaeng, eme one beo ga, kaeng one beo. Nggitu. Ya. Nggitu pe. Ai nggo hia. Nggitu pe. Toe kole nggo aku apa to. Itu dia apa. Poli hitu ga? Senget tombo de ema. Senget tombo de bapa. Senget tombo de bapa. Gitu. Gitu. Jadi ya, eme ya, Kutu dede ya, teh. Jadi ya, senget tombo dari kia, senget tombo de. Ema ho. Iya. Ema ho. Toe amang, ema ho. Ema. Bone Haman, ema. Bapa Bone Haman. Nggitu pe. Jadi ya, neka pande nggo. Senget macet, tae dede. Neka pande nggo. Toe main-main nggo. One keluarga, neka pande apa pe, apa segala macam neka, curiga apa segala macam. Denge ya? Denge ya? Gitu. Denge hitu tombo bapa. Iya. Ma dia teman apa kami. Inung kole itu. Terang kata, inung. Terang, terang.